Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Әрәсән президент Владимир Путина зәрлгәр бийән әрвллго, зөргтә кевәр цергә даалһвр күцәсн «Барс-4» отрядын эврә дурар йовсн цергчнр Александр Анжаев, Андриан Эняев болн Мерген Булатов орден Мужества ачлвр авцхав. Эдн мана келн-улсин авг-бәрциг шишлң цергә операцин йовудт үзүлв. Дәврдг отряд Александр Борисовичин һардврт хортна батрулсн ормиг авсн хөөн бәрв. Пулемётчик Андриан Намырович һалар хортна һурвн орм дарҗ, дәәснә позицд күрч, батлад суусн хортниг ормасн көөх арһ мана багд өгв. Җолач Мерген Валентинович 15 шавта салдсмудыг һалас авч һарв. Хальмг эврә дурар үүлдсн «Барс» отряд түрүнә тоод мана Төрскиг харсхар босч, эн өдр күртл зөрмг кевәр эврә цергә даалһвран күцәҗ йовна гисн зәңгәр Хасиков хувалцв. Давсн җилин чилгчәр таңһчин Толһачин давулсн шуд эфир өөдән чинртә керг-үүлдвр болв. Хальмгин әмтн онлайн күүндврин йовудт Бату Хасиков региона делгрлтин туск бачм сурврмудт хәрү өгв гиҗ тоолҗана. Эн төрин тускар цааранднь. Района ахлачин дарук Батр Наминов Комсомольский поселкд олн җил бәәдг Анатолий Корниенкола харһв. Залу күн Хальмгин Толһачин шуд эфирүр района әмтн кезә уудг усар теткгдхмн гисн сурвр босхв. Бату Хасиков сурвр тәвсн күүнд күцц хәрү өгх даалһвр района һардврт өгв. Наминовин келсәр, Хар һазрин әмтиг уудг усар тетклһнә төр оньдин района һардврин оньгт бәәнә. 2022-гч җилин үкр сарас авн усиг автоцистерн зөөнә. Негнь тогтасн зураһар, хойрдгчнь социальн объектмудын болн поселкин әмтнә эрлһсәр. Өдгә цагт районд ус белддг станц «Цевр усн» федеральн зураһар тосхгдхиг сурвр хәләгдҗәнә. Һолын ус бузрулҗах балһсна бәәрн әмтн административн засгла харһхмн. Элст һол цеврлгдв, болв эн һолыг хуучн кевәр бузрулдг әмтн харһна. 2022-гч җилин така сарла Элст һол цеврллһнә, йоралынь малтлһна, эргинь батрулһна болн ясрулһна көдлмш эклсн билә. Өдгә цагт эн көдлмш төгсв. Энүг давулсн кемд дәкәд нег төр хаһлгдв. Эннь зөв угаһар хог-бог һолд хайдг болн эдлсн усиг һолур орулдг бәәдл болв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 14 күн гемнв, 5 күн эдгв. Өдгә цагт зурһан күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хальмгт 660 өрк-бүлмүд социальн бооцас тогтав. Эн бәәдл мөңгнә дөң авх, шин сурһуль дасх, көдлмшт орх, эврә кергән делгрүлх эс гиҗ бийиннь эдл-аху бәрх арһ өгнә. Үлгүрлхд, давсн җилд көдлмш хәәҗ йовсн 207 күн социальн бооцас тогтав. ЛПХ 82 өрк-бүлмүд секв. Эн зура экләд көдлсн цагас авн регионд 1289 социальн бооцас тогтагдв. Нурһлҗ шаңһа социальн дөң авх эрлһс эврән үүлддг арһлачнр болх улсас орҗ ирв. 2023-гч җил эн зура цааранднь көдлхмн. Иргнмүд 579 социальн бооцас тогтаҗ чадҗана. Энүнд 109 сай арслң илгәгдҗәнә. Социальн бооцаһар өгчәх шаңһа социальн дөң регионд 2021-гч җиләс авн үүлдҗ, түрү-зүдүлә харһсн өрк-бүлмүдин ору икдүлҗ, көдлмшәр тетклһнә кергин һол арһ болҗана гиҗ социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиева темдглв. Регионд экологин атлас тогтагдхмн. Йиртмҗин көрңгин болн Хальмгин йиртмҗ харлһна министерствин зәңглсәр, эн шинҗллтд йиртмҗин эргндк чинрин экологин шинҗллтин туск зәңг орулгдхмн. Министерствин болн Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин эрдмчнр Хар һазра районд бәәх йиртмҗин объектмудын бузрдсн бәәдлиг үнлв. Һазрин көрсн, урһмл болн аһар шинҗлгдв. Шинҗллт кесн хөөн күнд металлын үзмҗин некврәс эс давҗах бүгүлҗ һарв. «Родина» сойлын цутхлңд җилин эргцд давх хальмг болн Әрәсән төрскнч ду даслһна акц эклв. Эн акц дөрвн курсас тогтна, һурвн сар болһн салу төрт нерәдгдхмн. Эннь дәәнә цага, төрскнд нерәдсн болн нань чигн талдан дуд. Хальмгин көгҗмчнрин болн цуг Әрәсән хормудын ниицәнә седвәрәр күн болһн эврә дурар төсвд орлцҗ чадҗана. Таңһчин көгҗмчнрин ниицәнә һардач Борис Уджаевин келсәр, төсвин һол күцлнь олн дунд ду дуулдг искусств сергәҗ, баһ наста үйнриг эврә келн-улсин болн бүкл орн-нутгин авъясла таньлдуллһн болҗана. Өдр болһн орлцачнр дуд, «Җаңһр» дуулврин тасрхас болн келн-улсин зевсгүдәр наадхд дасхмн. Төрскн сойлыг болн ду-дууна билг-эрдмиг дасхар олн бәәрн әмтн соньмсҗана. Эдн дунд балһсна болн таңһчин райодын улс йовна. Курсин багшнр таңһчин үүдәлтин коллективсин элчнр болҗ, өдр болһн эврә эрдмәрн төсвин орлцачнрла хувалцхмн. Курс болһн төгссн хөөн бүрдәһәчнр тооца концерт бүрдәхәр зуралҗана. «Җаңһр» хальмг наадна театр хальмг улс Сиврүр туугдад 80 җил болсн өөнд нерәдсн төсв эклҗәнә. Өдгә цагт театрин көдләчнр цааҗллһнла харһсн улсин тууҗар наадна сценарий белдҗәнә. Энүнә түүрвәч кен болв чигн болҗ чадҗана. Шүүҗ авхларн онц оньг тәәз деер тәвхд келҗәх тууҗ тусчахиг хәләхмн. Режиссер Алексей Сарангин келсәр, һол керг тууҗиг олнд үзүллһн болҗана. Түрүн болҗ наадыг 2023-гч җилин бар сарла үзҗ болхмн. Ода спортын туск зәңг. Краснодар балһснд үвлин чемпионат 23 наснас ах залу болн күүкд улс болн баһчудын дунд ЮФО-н марһан гиигн атлетикар давв. Энүнд 850 спортсменмүд орлцв. Таңһчас марһанд Дмитрий Пихтуров орлцв. Түрүн өдр баһ наста көвүн 400 метрт гүүв. 40 орлцачнр дунд диилвр бәрҗ, спортын мастерин кандидат болв. 800 метрт Дмитрийлә әдл гүүдг күн 23 спортсменмүд дунд бас уга болв. Пихтуров үй наста баһчудын дунд Әрәсән үвлин сүл марһанд орлцх зөв авв. Эн дөрлдән Смоленск балһснд лу сарла давхмн. «Ойрат-Аренад» футболар региона девсңгин марһан 2005-гч, 2006-гч җилмүдт төрсн көвүд дунд давҗана. Баһчуд Өмн федеральн округин хойрдгч девсңгин марһанд орлцхар дөрлдҗәнә. Дииләчнр болн мөрә авсн улс дипломсар, цуг командын кубкар, сән гисн футболын хувцар ачлгдхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.